eglos ma, ha my a dheuth dhe vos etegves bledhen, dell hevel, ha ni ow mos war-barth hag owth omlowenhe. Ha my a wor bos yntredhon lemmyn y'n eur ma, keffrys an gewer yw hager lowr, ha tus martesen yw klav gans an kleves, an flu, mes my a wayt nag eus omma lemmyn y'n eur ma nebonan usi ow perthi an kleves a'n par na. Synsys meur yth on dhe bobel an eglos, dhe sodhogyon ha dhe wariores an organ. War-lergh ni dhe worfenna, y fydh tamm dhe dhybri ha banna dhe eva y'n stevel a-dryv an eglos. Ha ni a'gas gelow dhe omguntel ena, ha klappya war-barth gans kowetha koth ha kowetha yowynk. An alusen a vydh gwrys ha ni ow kana an diwettha ton, ha'n arghans oll a dhe arghans an eglos. Y fia da martesen ni dhe dreylya henna yn Sowsnek, rag an re omma na wor ger vyth a Gernewek. Very much, we're very grateful indeed to the congregation here, to the officers of the church and to our organist for allowing us the use of this church. And after the service is over, then you're all most welcome to join us in a tea in the room at the back of the church here. And whilst we're singing the last hymn, there will be a collection, and the proceeds of the collection go to the funds of the church. Ha lemmyn ny vydh ger vyth a Sowsnek. Devedhys yth on rag may hyllyn klewes an geryow a'n Testament Koth hag a'n Aweyl, fatel veu genys agan Gweresor hag agan Koweth Jesus Krist. Ha geryow gans ilow ynwedh a dhiskwedh dhyn oll an hwedhel. Rag pub huni, a-berth y'n golon, a-berth y'n enev, yth yw res dhe gemeres, ombrederi ha gul herwydh an Aweyl. Ny yll nebonan kerdhes war an keth fordh ha'y gila. Pub a sew y hyns y honan. Hogen, rybon ni yma dorn agan Selwador, a-ji ynnon y klewir y lev, mar mynnowgh goslowes orto. Ytho, yn frav omlowenhen, ow talleth gans geryow an kynsa pysadow oll, Pader agan Arlodh. Agan Tas ni, agan Tas ni, eus y'n nev, benigys re bo dha hanow, re dheffo dha wlaskor, dha vodh re bo gwrys y'n nor, kepar hag y'n nev. Ro dhyn ni hedhyw agan bara pub dydh oll, ha gav dhyn agan kamweyth, kepar dell avyn ni dhe'n re na eus ow kamwul er agan pynn ni. Ha na wra agan gorra yn temptasyon, mes delyrv ni dhyworth drog. Rag dhiso jy yw an wlaskor, ha'n gallos, ha'n gordhyans, bys vykken ha bynari. Amen. Ytho, y tallethyn ow kana gans hymna 7, A Deus, a Deus, Emmanuel. Nyns usi an niver ena war an folen hymna, mes ny vern, y fydh kler dhis, my yw sur, bos an karol ma, A Deus, a Deus, Emmanuel, O Come, O Come, Emmanuel. An kynsa dyskas a dheu dhyworth an lyver Genesis, chaptra 3, gwersyow 8 dhe 15. Lemmyn ni a gan hymna niver 21, Klew, Kanasow Nev a Gan. An nessa dyskas. Lyver Esaya, chaptra 9, gwersyow 2, 6 ha 7. An bobel a gerdhi yn tewlder re welas golow meur. Seul a driga yn tir a dewolgow down, warnedha an golow re splannas. Rag dhyn ni yma genys flogh, dhyn ni yma res mab, ha'y governans a vydh war y skoodh, ha'y hanow a vydh Kusulyador Marthys, Duw Ollgalosek, Tas heb fin, Pensevik a Gres. Dhe ynkressyans y rewl ha'y gres ny vydh diwedh mann, war an tron a Dhavydh ha war y wlaskor, hag y fondya ha'y ventena gans justis hag ewnder alemma rag ha bys vykken. Henn yw diwedh an nessa dyskas. An nessa ton a vydh kenys ragon ni, hag y fydh Klew Son Lowender, an Selwyas a Dheu. My a wel nag eus omma genen an nessa redyores, drefen hy bos klav, ha nyns eus negys a-dhyworti. Ytho, drefen bos hemma an kas, y redyav ow honan an tressa dyskas. Lyver Mika, chapter 5, gwersyow 2 dhe 4. Ha ty, Bethlehem yn tir Juda, byghan kynth os yn mysk kenedhlow Juda, yn-mes ahanas y hwra dos ragov onan a vydh rowter yn Israel. Ha'y dhrehevyans yw a'n osow kyns, a'n dedhyow koth. Rag henna, ev a's daskor bys y'n prys may fo delivrys hi neb yw gans flogh, y'n eur na an re erel a'y vrederedh a wra dehweles dhe bobel Israel. Hag ev a sev ha maga y bara yn nerth an Arlodh, yn braster hanow an Arlodh Duw. Hag i a wra triga saw, rag lemmyn y fydh ev bras bys dhe finyow an bys. Omma y tiwedh an tressa dyskas. Lemmyn, kenyn war-barth an hymna 45, hag a vydh Kyns yn Cita Davydh Riel. An Aweyl herwydh Sen Luk, chapter 1, gwersyow 26 dhe 38. Y'n hweghves mis, an el Gabriel a veu danvenys a Dhuw dhe cita yn Galilea, Nazareth hy hanow, dhe werghes yn-dann ambos dhe dhen henwys Josef, a linyeth Davydh, ha hanow an werghes o Maria. Ha'n el eth a-bervedh dhedhi hag a leveris, Lowena dhis, a veurgerys, yma an Arlodh genes. Mes troblys meur o hi orth an lavar, hag a ombrederis yn hy brys py par dynnargh hemma a ylli bos. An el a leveris dhedhi, Na borth own, Maria, rag chy re gavas gras gans an Arlodh. Hag ot, chy a wra omdhon y'th torr ha dineythi mab, hag y tal dhis y henwel ev Jesus. Ev a vydh den meur hag a vydh gelwys Mab an Gorughella, hag an Arlodh Duw a re dhodho tron y hendas Davydh, hag ev a wra regnya war'n chi a Jakob bys vykken, hag a'y wlaskor ny vydh diwedh. Ha Maria a leveris dhe'n el, Fatel yll hemma bos, aban nag eus dhymm gour? An el a leveris dhedhi, An Spyrys Sans a wra omlesa y skeus dresos. Rag henna an flogh a vydh genys a vydh gelwys sans, Mab Duw. Ha mir, dha gares Elisabeth, ha hi yn hy henys, re omdhug mab keffrys, hag hemma yw an hweghves mis gans honna o gelwys anvab. Rag gans Duw na vydh travyth na allo bos. Ha Maria a leveris, Otta vy, maghteth an Arlodh, bedhes dhymm herwydh dha er. An el eth dhyworti. Karol nowydh treylys yn Kernewek, ha Karol an Gevnisen. An karol ma a dhiskwa hwedhel koynt ha da, hag a dhiskwa fatel o kudhys Maria, Josef ha'n babi yn fog gans kevnisen. Wel, karol nowydh yw, ha karol berr ynwedh. Ha Jesus baban hwath, o res dhe fia 'worth an vro. Dhe gerens skwith o dh'aga leth, dha bowen dh'aga fo. Ha leun a own Maria lel a bysys aga log, na vedhens kevys aga hel gans soldrys Herod drog. Kevnisen rag Maria wynn a welas piw yns i. Yn skon anedha gwi orlyn dha